Yn termyn eus passys, yth era trigys yn Sen Levan den ha benyn yn tyller kriys Chi an Hor'. Dynnargh dhe Rosya, hag y fydhyn ni ow kul lies kerdh a-hys Kernow, hag mires orth an pyth eus kevys a-hys an fordh. Hedhyw ni a dhalleth agan kerdh yn Trenowydh yn Pluw Germow. Ytho, otta vy yn Pluw Germow, yn Kernow West, ow kerdhes. Hag ottena an fordh nowydh, hag a-dryv an fordh goth. Py fordh koth? Wel, ottomma an kynsa lyver my dhe brena bythkweth yn Kernowek. Jowan Chi an Hordh po An Tri Foynt a Skians. Ha my ow redya an lyver ma, my a wrug ombrederi, ple'ma an fordh goth? Hag a hyllir y gavos hwath? Wel, otta va. Hag my a garsa redya dhywgh an rann. 6ves gwers: "Pandr'yw hedna?" medh Jowan. "Na," medh y vester, "roy e dhymm, ha my a vedn leverel dhis." "Kemerewgh e ytho," medh Jowan. Ena, medh y vester, "Kemmer with na wredh gasa an fordh goth rag an fordh nowydh." Ena i a vargenyas rag bledhen moy rag kepar gober, ha pan esa diwedh an vledhen, y vester a dhros an tri feuns. Ottomma an fordh goth. Ytho, my a garsa kerdhes a-hys an fordh ma. Ytho, pan dheuth Jowan obma, yth esa ev owth assaya dhe skapya tus dhrog owth assaya dhe ladra dhyworto hag y ladha. Ytho, an pyth dhe leverel yw, an lyver ma yw pur dhe les rag an tavas, hag mar kallav vy kavos an rann arta. Yn-medh Jowan, "My a veu ow servya ha lemmyn yth esov vy ow mos tre dhe'm gwreg." "A," medhons i, "deus a-barth dhyn ni ha wolkom ty a vydh." Hag i a gemeras an fordh nowydh, ha Jowan a withas an fordh koth. Ha mos ryb keow Chi Woon. Ha nyns o an varchants gyllys pell dhyworth Jowan, mes ladron a lenas orta i, hag i a dhallathas dhe wul kri, ha gans an kri a wrug an varchants gul, Jowan a grias ynwedh, "Ladron! Ladron!" Ha gans an kri a wrug Jowan an ladron a forsakyas an varchants, ha pan wrussons i dos dhe Varghas Yow, ena i a vetyas arta. "O Jowan," yn-medhons i, "synsys on ni dhywgh hwi. Na via ragowgh hwi, ni a via tus oll diswrys. Deus a-barth dhyn ni ha wolkom ty a vydh." Ytho. Meur aventur obma, hag yth esa hwedhel meur synsys obma gans ladron, hag tus owth assaya dhe skapya ladron, hag tus ow kul negys, fordh vysi o va yn termyn eus passys. Hag lemmyn, saw bownder gosel. Hag ass yw teg an vownder ma gans keow leun a vleujyow hag gwerwels dres an vownder, hag hav yw, mis Metheven, hag puptra ow tevi hag ow pleujyowa. Nyns yw an keth yn termyn gans Jowan omma, hag ev owth assaya dhe gerdhes war an fordh, war-tu hag Marghas Yow. Wel, yth esa ev owth assaya dhe dhendil y vewnans ynwedh. Nyns o rag dydh mes a'n par ma, mes ober o. Wel, lemmyn, otta ni dhe Gonyow Greenberry. Nyns ov vy sur pyth yw hanow kensa yn Kernowek. Byttegyns, an tyller ma o bal, hag herwydh hebma, yth esa Hwel Grylls obma ha Hwel Boxer. Hag lemmyn, nyns eus bal, yth esa stampys ynwedh, mes lemmyn tyller rag bleujyow hag gwylvos dhe wir, gans tykkiow Duw hag ulys hag kigvrini ynwedh. Tyller pur deg yw. Ytho hwath dhe Woon Greenberry yth eson ni obma hwath yn hav ha gans howl splann. Lemmyn ow mires orth an lyver arta, hag an nessa rann, ha pan wrussons i dos dhe'n chi le may kodhvia dhedha i ostya, yn-medh Jowan, my a dal gweles an ost an chi. An ost an chi, yn-medhons i. Pandr'a vynn'ta gul gans an ost an chi? Yth esa meur a hwarvos, byttegyns nyns ov vy sur py chi o hedna. Hag yma nebes chiow y'n ranndir ma, mes kales yw leverel py onan a veu skrifys hedna yn y gever. Ytho, gwren ni pesya yn kerdh. Ytho, yth esov vy ow pesya lemmyn, ow kerdhes a-hys an fordh goth ryb Penty Pippins. Ha nyns ov vy sur mars yw hedna hanow koth po nowydh, wel, nyns yw Kernowek. Mes diwettha rann an hyns yw, hag ow pesya war-tu ha'n fordh nowydh, po an fordh goth, dhe wir, pesyans an fordh goth. Wel, otta ni orth an diwettha rann an fordh goth, ha ny yllir mos na fella awos bos tir privedh. Ytho res yw dhymm lemmyn mos y'n tu ma, ha pesya bys dhe'n fordh veur. Ytho, otta ni yn Rosusyan, rann a Bluw Hyler, hag an fordh goth a dhiwedh ena. Hedn yw, wel, fordh goth, yn hwir, hedn yw fordh goth ynwedh, bys dhe Varghas Yow. Ytho, ple fynnav vy mos lemmyn, mes bys dhe'n arvor. Ytho, yth esov vy dhe Genegi Wartha obma, hag an tyller obma yw An Garth, yma Trewartha ena, ha meur a henwyn Kernowek y'n tyller ma. Ha war yew dhe'n arvor. Ha Kernegi, Kernegi, ha tylleryow, chiow pur goth ha teg dres eghen. My a garsa triga obma. Hag otta ni dhe'n arvor, ow mires war-tu ha'n Lysardh. Ass yw teg. Da yw genev kerdhes a-hys an arvor pub prys. Ha lemmyn yth eson ni ow mires war-tu ha'n Enys, An Enys war an mappa, An Enys yn Kernowek. Ha Porth Bessi, ha Porth Rysya nebes pella, mes an gwella dydh rag kerdh a'n par ma. A ny grysowgh hwi? Hag ottomma an skila rag bos an tyller ma henwys Kernegi. Wel, diwedh yw an kerdh lemmyn, ow mires orth an mor, ha ni a dhallathas gans an hwedhel Jowan Chi an Hordh, ha diwedh omma ow mires orth gwel pur deg. Lemmyn, my a garsa spena termyn ow powesa hag eva neppyth.